А кӀунтӀал куьч жезвай. Вучиз куьне а кӀунтӀарал куьч жезва лагьана суал гайитӀа, идалай вилик тамара, тарара къачагъар авай, абуру хуьрерал вегьедай, анай абуру техилар, малар чуьнуьхдай. Гьакимай абуру чпиз душманар хуьруьг агакьдай вахтунда чир хьун паталди чпин хуьрер кӀунтӀарал кутазвай. Чи хуьрер ихьтин чкайрал хьана: Акат сурара, Апая кӀунтӀарал, Лацу кьветерал, сами эхирдай чи хуьр и чи хуьруьн кӀунтӀал хкатана. 1947 лагьай йисуз чи хуьр дуьзендиз, кӀарудал эвичӀна. Чи хуьруьхъ ихьтин тухумарни ава: букӀуяр, мучӀагьар, кьуд кӀвалинбур. Хуьруьз Алкьвадарал хтай вахтунда и кӀаруда зурба багълар авай пӀинидин. Ана пӀинийрин суварар лугьуз, кӀарудин суварар лугьуз зурба суварар жедай. Аниз Агьмар патай, ЯркӀи патай ва гьакӀни маса хуьрерай пӀиниярни тухуз ва гьакӀни суварик иштирак ийиз гзаф инсанар къведай. Жегьил рушари, гадайри сад-садахъ галаз манияр ягъиз гьуьжетардай. Жегьилри балкӀанрал алаз акъажунар ийидай. Гьуьрметлу аялар, идалай вилик, исятда техника вилик фенватӀани, идалай вилик вири техилар гъилик гуьзвай тир. Гьар са гъиле мукал кьажедай кьван кас гад агакьай вахтунда вири никӀиз фидай. Гвенар гана куьтягьна, ахпа эхирдай яцар кутӀунна, арабайрал, фургъунрал алаз а цуьлер абуру рутӀарал хкидай. Чи бубайри лугьудай ваз, зани са чӀехи ада Къурбан халудгай хабар кьурди и гафар. И чи школа алай чкадал гзаф зурба ратӀ алай лугьудай. РатӀрал хкана вири цуьлер вегьей вахтунда яцар кутӀуна, яцаралди юг авуна, ахпа дишегьлийри сафаралди, синийралди къуьл михьна, гьамбарриз ягъдай. Адет яз идалай вилик мехъерар, исятда хемис, жуьмя авачиз, гьи юкъуз хьайитӀани мехъерар ийизва. А идалай вилик мехъерар гад кӀватӀайла, гад агудайла ахпа ийидай. Мехъерарни кьве юкъуз далдам гатадай. Мехъерар, свас кӀвалив агакьай вахтунда чам чуьнуьхдай. Чам чуьнуьхай вахтунда, чам чуьнуьхай гадайри кӀвалин иесидивай тӀалабунар ийидай. А тӀалабунар кьилиз акъудай вахтунда абуру ахпа чам кӀвализ далдамдал, зуьрнедалди рекье тадай. Мехъерик физвайбур я лугьуз идалай вилик лашарал чпи тухузвай келегъаяр, шалар алкӀурна, абуруз таратӀар лугьудай, аялар. Абур тухвана кӀвалин къаварал, исятда къаварал шиферар, ракьар ала, а вахтунда только анал алайди анжах руг тир, чпи гъилевай таратӀар гьанал акӀурдай. Мехъерарна са вад югъ хьайи вахтунда цӀийи свас цел акъуддай. ЦӀийи свас цел акъудай вахтунда куьчеда авай жегьил сусар, рушар ша лагьана эверна тухудай. КӀваляй, сусан кӀваляй суфрадик кутуна ширинлухар вугудай ва сусахъ галаз са эркек аялни фидай. Абуруз булахдал агакьнамазди рушарикай сада сусан къуьневай квар къахчуна, цел яд ацӀурдай. Галай эркек аялди са кружкадавай яд гъана сусан кӀвачерилай илисдай. Ва галай рушари икӀ лугьудай: «Я Аллагь, чи сусаз вун хьтин хваяр хьуй». Абуру вирида санал икӀ лугьудай: «Амин, минариз, ван хьуй гъуцариз». Пуд сеферда икӀ лугьуз гъуцар авай патахъ элкъвена икӀ тикрардай. Гьуьрметлу аялар, идалай вилик лапагар, малар гзаф авай. Гьа вахтара лапагри сар туна, чуьхвена михьайдалай кьулухъ адет яз мелер хъуьтӀуьз ийидай. Вири куьчеяр авай жегьил сусар, рушар кӀватӀ хьана, сар эвягъдай, сариз кек ягъдай, мел ийидай. Мелез рушар, сусар атай вахтунда ингье гьа икӀа абуру сариз кек ягъдай, сар эвягъдай ва яшлу дишегьлийри абуру тӀямлу хуьрекар ийидай. Хуьрекарни ихьтинбур: исикӀаяр, нутӀуфар, мехкӀуьтар. МехкӀуьтар, аялар, белки квез садбуруз, инал алай чӀехи инсанриз чида, муькуьбуруз чидач. МехкӀуьтдик хуьхвер, калар, фин, гьахьтинбур кутуна, ише иналди икӀ гатазвай тир. Ам лап вичин дуьзмиш хьайи вахтунда адан мекьчӀем экъечӀиз акъваздай. Амма гьа вахтунда ихьтин сикӀер хьтинбур авуна, аялриз ахъайдай. Ам гзаф, чи бубайри лугьудайвал, ам гзаф мекьчӀедиз менфят авай шей я лугьудай. Гьуьрметлу аялар, чахъ чи бубайрин адетар, чахъ чи лезги чӀал, чахъ садавни гекъиг тежедай адетар, чӀал ава. Чи чӀал, чи адетар бубайрилай амай чна хуьн тавуртӀа, чаз ам хуьдай са касни жедач. Чи чӀал гьамишанда чна винел кьуна кӀанда, чи адетар бубайрин чна са сефердани рикӀелай ракъурна кӀандач. Яб гунай квез виридаз чухсагъул. Чи муаллимрихъ, чи коллективдихъ, аялрин виридахъ агалкьунар хьуй, школа куьтягьзавайбур чпиз кӀандай чкайриз, рикӀ алай чкайриз агакьуй. Сагърай куьн вири. Гила чна нубатдин гаф чи хуьруьнви зегьметдин ветеран Алиярова Муслимат халадиз гузва. Школьникар, муаллимар. Са зи девирдикай лугьуда квез. Зи девир гьихьтинди хьанатӀа, гьа девирда чун гьикӀ яшамиш хьанатӀа. Я тарифни туш, я эскикни туш. Школа чи хуьре авай тир, чи хуьр вини кӀунтӀал алай тир. Школада, аялар, чаз кьуд класс ава. Кьуд классда кьуд муаллим ава. Сад Абдулкерим, Абдулмажид, Семед, Аслан. Кьуд класс тир авайди: первый, пуд лагьайди, кьуд лагьайди. Илла гъейри мад классар авайди тушир. Гьар классда са муаллим тир. Урусни гузва, лезгини гузва. Аялар, школада авай аялар, гьикӀ вердиш хьанва, гьич куркурар гьакӀ вердиш жедач. Школа пипӀе са тапракда авай гуьзгуьяр, хърепар, адан патар квай жедай школа пипӀе. Нагагьдан са аялди нарушение авуртӀа, хтӀунни вичин кӀвачелай шалам, гьа пипӀе акъвазарда. Тарс куьтягь жедалди гьа пипӀе. Нагагьдан аялди кьулухъ галай сада-садан экрандач эцигна хьайитӀа, Абдулкерим килигдайтӀа, къарагъна ийиз къекъвена, гъил эцигна. Гъил эциг. Гъилин ина и чӀугуна тӀал, тӀалунилай артух ам акъатда аялдин гъиляй. Аялар, хьана, пенала акъужда, алукӀдай иер парталарни авайбур тушир, кӀвачелни алай тушир. Жеда май. Май хьана, аялар, школада лугьуда: пака, аялар, май я, вири диде-буба, аялар, ягъуз акъужда. И ягъуз. Кацаяр гваз, лопаткаяр гваз, и ягъуз акъужда. Дуьзарни рекьер, вирида куьтягьна хкведа и вацӀал. Чуьхвена гъил-кӀвач, чпин чин-гъил, къачуна чпин са квар яд, къушуда хуьруьз. Вини обед ийитӀа, раз хъша лугьуда: куь бадиярни гваз, куь пек-пинени алукӀна школадин гьаятдиз. Гел затӀ яна, аялар, школадин гьаятдиз, чпин бадиярни гваз, тӀурарни гваз, гьибет-хилет туна, са ихьтин гитӀени шуда школадин гьаятдиз. ИкӀ яна рухвар хьана, тӀуьнна, хъвана, хъсендиз хьиз, хъсен кьве катул шуман ийида, иердиз хьиз акъудна зуьрнеяр, ийида чпиз кьуьлер. Вун кьуьлер куьтягьна, рагъ вини хъша ийила, чкӀана, аялар, хкведа хуьруьз. Чпи гьарма вичин кӀвализ. Гад, куьтягь хьана май, школаяр ахъайна, жеда гад. Дугуна чурада пӀинияр. ПӀини тарариз яда номерар. Къведа вири дугуниз пӀини тарариз килигиз, гьарда вичин номер гьим ятӀа чирна. ПӀини тарариз. Дагъна хтӀунна хурук къазмямилда чи гзифчидир. Акъудда вири. Мад, аялар, пӀинид багъда цӀивидай инсан квез аквадачир. Та яркӀар къведалди. Кьил кӀватӀиз. НикӀе ихьтин кьил, аялри кьил тадачир. Ихьтин чувалар. Кьулакьна хкиди жез, мастава дагъуз галчӀуриз-галчӀуриз хкидай ятӀраз кьил чувалар. Кьил ава, аялар. Салаз, бер я чун дидеди, чун бубади лагьайтӀа, язвач. Ийизвач. Газа бед хьанва гила ва миллет. Зун и кардал разизвач. Вучиз? Куь лезги халкь я. Куь лезги муьгьлет я. Куь лезги чӀал, куь лезги кӀвалахар, крар квадармир, балаяр. Зи девир, зи девир хьайитӀа, ахъаяйтӀа, нядал куьтягь жедач. За чӀугур зегьмет, заз акур аламатар. Квез садазни такурай, куь кьилел тахьурай, куь диде-буба куь кьилел сагъ-саламат хьана, куь Аллагьдал аманат хьуй. Дуьнья къени хьуй, куьн сагъ-саламат хьуй, бала. Гила чна гаф, нубатдин гаф гузва чи шаир Саид Гьасанов Сажидиназ. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар, алай йис чи гьукуматда кьабул авуна литературадин йис яз. Гьа и йис, литературадин йис къейд авуна, ну, чи сифте кьилераз мекьван экзаменар кутуз, ам хьана. Гила чна чка-чка школайра тухузва ихьтин гуьруьшмишвилер. Алай йисуз еке тир вакъиа жезва чи Куьре вилаятда, чи Сачман районда, «Куьредин ярар» тӀвар алай культурадин центр кардик кваз саки 25 йис къейд ийида чна. И кар паталди чи «Куьредин ярарин» культурадин членар жуьреба-жуьре школайра фида, аялрихъ гуьруьшмиш жеда, гьа са вахтунда чна и аялрин арадай акъатзавай, кхьинарзавай аялрихъ галаз алакъа тухуда. Къе и мярекатдал, гьелбетда, за Мугьаммед Ярагъидин невеяр хьанвай хейлин инсанар элкъведралди яз, за са вацӀикдин ктаб туькӀуьрнава, «Мугьаммед ал-Ярагъидин невеяр» лагьана. Сифте башламишзава за шиир, Мугьаммед Ярагъидиз бахшнавай зи шиир. Ахпа за Гьасан эфендидиз шиир ава ина. Ахпа ина «Акуна заз ахварай» лагьана, Етим Эминаз акунва ахвар, Гьасан эфендиди гьадакай ава. Ахпа иниз авазрин сесер лагьана, композитордиз талукьарнава. Ва ина Абдусаламаз бахшнавай шиир ава. Ина Амриших Саидоваз шиир ава, ва ина Ибрагьимаз бахшнавай шиир ава. Гьакӏ за ина квез Абдусаламаз бахшнавай шиир кӀелда. Агъзур жуьре акур азаб-азият, лезги ватан, къадим Куьре вилаят, рухвайриз хас хьун мердвилин хесият, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Мугьаммед ал-Ярагъидин гел хуьнуьх, Гьасананни Гьуьсейнан чи эл хуьнуьх, алимвилин берекатлу сел хуьнуьх, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Вил эцигна акъваз тийиз чарадал, агалкьунар къазанмишна харадал, чан аламаз гуьмбет атун арадал, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Куь тухумдин гьар са кьегьал векилдин, амазма чахъ авур крар къизилдин, вафалуяр вири хьун и несилдин, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Лайихлу тир пара кьадар тарифдиз, агалкьунар хьун кӀан я чаз арифдиз. Илимдин рехъ вилик тухун марифдиз, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Урусатда, дуьньяда ви ад хьунухь, квехъ бегьердин куьтягь тежер гад хьунухь, цӀийи крар гьар са карда мад хьунухь, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Урусатда, дуьньяда ви ад хьунухь. Сажидиназ Сулейманан хуьруьнви, багьа къаш я илимдин тӀвар ширин ви, илгьамдин рехъ мадни хьунухь дерин ви, аламатдин кар я, Абдусалам дуст, абурал шад я Дагъустан, алам дуст. Чухсагъул, и ктаб за квез багъиш яз кьада зи патай. Чаз и мярекатдал Сажидин муаллимдилай кьилел мад атанва чаз са шаир, лезги шиирар кхьизвай Абидин Камилов. Гила чна гьадаз са гаф гуда. Чухсагъул. Гьакъикъатдани, инал къейд авурвал, алай йис чи уьлкведа литературадин йис малумарнава. Алатай 14 лагьай йис, 2000-ни, амма культурадин йис яз малумарнава. Гьа и суварин йикъарин сергьятра аваз чна алатай йисуз еке мярекатар тухвана, кьилди къачуртӀа, чи машгьур камалэгьли Алкьвадар Гьасан эфендидин 180 йисан мярекатар, квез чизва, мярекатар тухвана, гьадан сурарал фена, сурал фена, мярекатар чи райондин вирес культурадан тухвана, гьадаз талукьарна «Куьредин ярар» культура центр чи кардик квай 25 йис я районда. Кьилди гьадакай акъудна бюллетенни, яни гъвечӀи ктаб, брошюрка. Чи бинедив гвазвайди, гьелбетда, гьахьтин инсанар хьайила чи чӀал хуьн, гьам амукьун, гьам девлетлу хьун, гьадан бинедив Алкьвадар Гьасан эфенди, гьа чи Етим Эмин, Кьуьчхуьр Саид, СтӀал Сулейман хьтин бажарагълу шаирар, гьабур хьайила чӀал девлетлу жезвайди я, гьам генани вичин еришар мадни артухарзава. Гьайиф хьи, гьелбетда, чна кхьизвай ксар исятда гзаф ава лезги халкьдихъ. Кьилди къачуртӀа, са чи районда 70 кас кхьинарзавай ксар ава. Исятда чна гьабурун чпи алакьунар авай ктабарни акъуднава, халкьди кьабулнавай гьахьтинбурун шикил-стендар, гьабурни гьазурзава чна чи мярекатдин тухвай, и 25 йисан къене гьабур рикӀел хкизва, гьабур чна чи несилрал агакьарна кӀанда. Чи чӀехи мурадни, къейд авурвал, чи арада исятда кхьинарзавайбур авазва чахъ, и жегьилар кӀанзава чаз, жегьил рехъ давамар кӀанзава. Гьа чи «Куьредин ярар» культура центр, гьамани чна цӀийи хъийида, гьада комитетди жегьилар кутада, гьабуру рехъ давамардайвал. Са патахъай и кхьинар гзаф жезватӀани, и ктабрин месэла четин жезва. Ну, квез аквазвайвал, за Сажидин муаллимди гваз атана сад-кьвед ктаб гана, ам вирида агакьарзавач, вилик хьиз библиотекаяр, гьа ктаб акъуддай мумкинвални авачиз, гьатта вичи пулунихъ акъудзавайди я, са спонсор жагъурна я. Гьабур виликдай ктабрин магазин, туьквенлай тир Кьасумхуьрел хтана, виридавай къачузвайди тир, гьакӀ Махачкъалада, Буйнакск куьчеда. Исятда гьа акъадай ктабар мукьвара фена зун Лезги газетдиз, отпуск авурвал. Къарагъариз яни эцигнавайди я гьарда вичи акъудай шейэр. Гьайиф хьи, зазни и хиле кӀвалахзава, гьа зун райондин чи писателрин союздин тешкилатдин кьил я, кьиле акъвазнавайди я. Гьабур четин жезва чаз и кӀвалахар. Гьавиляй чна жезмай кьван чи къуватралди гьа масабурун ктабарни акъудиз, хьтин сифте чи къачуз кӀанзавай гъилер, гьабурун шаиррин ктабар чна 50-далай виниз Куьредин ярар культура центради лап ужуз къиметрай, бязибуруз, килигин, мумкинвал авачирбуруз кьилдини акъудна, агакьарзава. Къуй квехъ яратмишунрин рекье илгьам, къуватар хьуй, куь мектебдай мад ихьтин машгьурдай лезги халкь, кьегьал рухваяр майдандиз акъатуй. За гила инал къе ктаб гваз атана, йикъара акъуднава. Уьмуьрдин дад лагьана. Ина аялриз хас школадин уьмуьрдихъ галаз алакъалу гьикаярни ава, зун шаиррикай кхьизвай, и прозадин шейэрни ава заз. Гьабурни гьатнава, ина шиирарни эхиримжи вахтара кхьенва, ибурукай са кьвед за квез шиирар. И мукьвара квез чизва, Шарвилидин алай йисуз мярекат, зурба физвайди гьар йисуз мярекат, чаз жедай кар хьи, гьанал чи Куьредин ярар культура центрдизни премия гана Шарвилидин турнирдихъ галай, гьам чаз кьадар куьмек хьанва чи кӀвалах тешкилун патахъай, мярекат чи 25 йис къейдун патахъай. И Шарвилидин сувариз кхьей са чӀал кӀанзава за квез. Шарвилидин суварик. Халкьдин рекье чанар гайи игитар асиррилай мад майдандиз акъатда, чи кьегьал хва Шарвилидин багьа тӀвар милли ярж яз хайи халкьдив ахгатна. 2000 йис рекьин мензил атӀана, чи Шарвили чаз къуллугъиз хтанва. Къенин юкъуз чун гьавай халкь атана, лезги халкьар сад хъийиз ам атанва. Эхь, ви тӀварцӀел, Ахцегьиз ви суварик, лезги халкьар уьлкведин гьар пипӀерай кӀватӀ хьанва къе дагъдин лекьрен луварик, экечӀдайвал шарагар хьиз эверай. Ви тӀварцӀелди къадим Ахцегь шегьердиз къвезва халкьар кьве вардайни пак лугьудай, КӀелед хивез хкаж жезва эвериз, ви тӀвар кьуна дердер аваз лугьудай. Лезги чилин къулан тар яз сергьятдиз элкъвенвай къе Самур вацӀуз шадвиляй, лепейривди кап язава жемятдиз, дамахзава къе халкьарин садвилей. КӀелед хивяй Шарвилидиз эвериз, Куьре Абид, видилай вуч къелет я, пуд сеферда Шарвили тӀвар эзбериз, шаксуз тӀвар тун еке бахт ва къимет я. ЦӀарар кхьихь, чӀалар кхьихь, кис жемир, хайи халкьдин белед хьухь вун, Абидин, бязибур хьиз карсуз гьакӀ кис жемир, Шарвилидин эвлед хьухь вун, Абидин. И квез чиз, йикъара мукьвара Дербентда кьиле фена майдин вацра еке мярекат, яни чи халкьдин кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиева вичин такьатрин гьисабда хкажна гуьмбет Сулейман бадиз чи. Им еке вакъиа чи уьмуьрда хьанва. Чухсагъул вичиз ва гьакӀни гьам туькӀуьрай вири абуруз, юлдашриз, кар, куьмекар гайи. Гьадаз кхьенвай са чӀал ва амаза куь фикирдани. Дербент шегьер, адан тегьер акурла, аял яз вун ашукь хьанай бинедай, батраквализ югъди кӀвалах авурла, жагъаначир ваз тухдалди фу недай. Шегьерди ви илгьамдин цӀай куькӀуьрнай, шаирвилин бахт ганай ваз гъуцари, рекьин тийир жавагьирар туькӀуьрай, хкажна тӀвар ирид лагьай цавариз. Бажарагъди вун дуьньядиз машгьурна, дамахзава ви тӀварцӀелди невейри, ви тӀвар алай гими шаксуз акурла, кинарзава океанрин лепейри. Хайи хва яз кьазва вун гьар миллетди, театрдал, куьчейрал ви тӀвар ала, хайи район Галамасан тӀварцӀихъ ви, эхь, ви тӀварцӀел къизилдикай зар ала. Асиррилай вун Дербентдиз хтанва, ви тӀвар алай театрдин вилик ви, постаментдал буьруьндикай атӀанвай буйдин гуьмбет хкаж хьанва вилик чи. Ватан тир вич, гьар дин